Ҳтәыла аӡыргаразы азакәан инақәыршәаны, ҳреспубликаҿы иҟоу адәқьанқәеи еиуеиԥшым анаплакқәеи рӡыргара иадҳәаланы акыдҩыларақәа ркыдырҵалароуп аԥсуа бызшәала. Иара убри аан, азакәан алшара рнаҭоит аԥсуа бызшәала ихымԥадатәны иану ажәақәа рнаҩсан урыс бызшәалеи инглыз бызшәалеи аҵаҟа ашрифт еиҵамкәа акыдҩылара аҟаҵара. Ҳара аус ҳауеит Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху амҩаду аҿы. Жәаҳәарада, араҟа иҟоу аиҭакрақәа уамыргәырӷьарц залшом, есааира ахаҿра аԥсахра иаҿуп. Аха убри аан араҟа иҟоу адәқьанқәа ҳнарылсны игәаҳҭеит, иану акыдҩыларақәа иарбан бызшәоу излацәажәо. Маҷуп ишәасҳәагәышьо, англыз бызшәала иануп, зегьы рбызшәа ануп, аԥсуаа рбызшәа анӡам. Ҳаԥсуаауп, Аԥсны ҳанхоит. Нету. Иара акыдҩыларақәа нас шәрыԥхьома шәанымҩасуа? Конечно, сышԥармыԥхьо, аха сызыԥхьо акгьы анӡам, англызшәа сыздырам. Аурысшәа, конечно, аурысшәа ҳдыруеит, егьырҭ ԥсышәала џьаргьы ианӡам. Ана шәахәаԥши, каток ҳәа ануп. Аԥсны ҳанхозар, первым долгом ҳабызшәа, нас ирҭаху ҟарҵа. Побольше надо вывесок на абхазском языке. Я, честно говоря, только вижу столовые и продуктовые магазины. А вот магазины, которые промтовары, там вот одежда, вот побольше бы это было бы. Нас бы больше радовало. Мы живем в Абхазии. Абхазский язык должны, ну, если не знаете, то видеть. Присутствовать он должен всегда. Раԥхьа ҳалаԥш иҵашәаз амҩаду ахьӡ аԥсышәала иахьанызоуп. Анаҩс ҳахьынаԥшы-ааԥшуаз иаҳбаз асахьа даҽакын. Иҳәатәуп араҟа адәқьанқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым, џьара акыдҩылара ԥсышәала ҳәоук анызар, егьырахь зынӡаск иаҳԥымлаӡеит. Еиуеиԥшым асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи адәқьанқәеи иара убас баша ӡыргарак ахьӡ зегьы ҳхатәы бызшәала ицәажәалароуп иҟоу азакәан инақәыршәан. Ари азҵаара акырынтә ишьҭаҳххьеит, иахьазы уи ахылаԥшра азҭо аусбарҭа алкаан иҟаӡам, иҳәоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡба. Иара иазгәеиҭеит, ари аӡыргаратә кыдҩыларақәа ԥсышәала иахьымцәажәо азҵаара иахьа мацара шакәым ианцәырҵ. Азакәан ҳамоуп, аха уи анагӡара амам, иҳәоит адепутат. Азакәан аҿы иарбоуп абжа атекстқәа, абарҭ абаннерқәа, аӡыргаратә материалқәа рҿы ԥсышәала икьыԥхьзароуп, ианызароуп азакәан ишаҳәо ала. Аха иахьа ибзиаӡаны иаҳбоит, абжа еиҳараӡак урысшәала иануп, мамзар англыз бызшәала зныкымкәа иаҳԥылоит еиуеиԥшым аӡыргаратә материалқәа. Ԥсышәала иаҳԥылоит, аха иаҳа имаҷны. Уи ганкахьала еилаҳкаауеит иахьа нас амаркетинг, аинтернет ишаҳәо ала, уи ус зуа иаҳа ирзыманшәалоуп аклиент ҿыц нас иргәарԥхартә еиԥш еиуеиԥшым нас аматериалқәа, амаҭәарқәа, аха азакәан ишаҳәо ала, уи нас азакәан еиларгоит. Ҳара иахьа нас зныкымкәа ари азҵаара ишьҭыхын апарламент аҿы, нас уи адагьы аҳәынҭқар дахцәажәахьеит имаҷымкәа, аха иаҳмоуит абри аусбарҭа ас еиԥш иҟоу азҵаара иназыгӡо. Зны МВД ҳәеит, зны апрокуратура ҳәеит, зны абызшәатә политика аилак, урҭгьы нас ганкахьала ирҭахын, аха амч рымаӡам. Инар Саӡба иҳәеит, иахьа ишаԥҵатәу азакәан анагӡара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа, мап анакәха, азҵаара аартны иаанхоит, иҳәоит иара. Уажәы ҳара азакәан аганахьала ҳцәажәозар, уа аиҭакрақәа иҟаҳҵаргьы ауеит, аха уи алҵшәак агьроуӡом, избанзар анагӡара аҭахуп. Уи азыҳәан са стәала ус избоит, аминистрцәа реилак ас еиԥш иҟоу нас апостановление ирыдыркылароуп, еиуеиԥшым, сыздырам, уи абызшәатә политика аилак, мамзар МВД, мамзар апрокуратура алшара, азин рырҭароуп абри азакәан анагӡара. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы узҭаауа ԥсшьара ҳәа раԥхьа улаԥш иҵашәо акыдҩыларақәа роуп. Жәаҳәарада, адәқьанқәа рҿы акыдҩыларақәа ԥсышәала ианызар, Аԥсны ушыҟоу унырыруеит. Иахьа аҭыхрақәа ахьымҩаԥаагоз Коӷониа имҩаду аҿы акәзар, араҟа акыдҩыларақәа рҿы иану атәым бызшәа аҟынтәи иааго ахьӡқәа роуп. Аԥсуа бызшәа акәзар, нбан ссала аҵаҟа иуԥылар улшоит, иара уигь уарла-шәарла. Ҳара иҭаҳхыз мҩадук ауп, ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа имаҷым иахьа ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәа. Дара зегьы унрылсыр, акыдҩыларақәа рҭагылазаашьа акоуп, аԥсышәала ицәажәо. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.